Ole dadinggu, takalan ate bata botana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Panewe Wewewa. Toma da tarengge po ne li'ina Morida Mori Yesus Kristu, menda kata mendingi petuluk gata awalna nyawe matua, kata wege sabaya da. Menda kata sabaya. O Ala Ama ma anena sorga dana, Mori ma Mori Yesus Kristu, a enga nyangge a dandanga ma, roba mono gede, mono diana binane Ama bawa'i ko ma, dau ro boisi ki ma we, mono dau ro pande ki ma we. Taka kalu ate dasa poko ma we. O Ala Ama ma anena sorga dana, ne bampakakwe ne kala gatole ka pia kalua maga, ne matanuke bamwaige pande ata pia ma. Ne li'i manongo li'i manawaram, nyawe parai kedekera. Nyamina ko winane Ama ga'i kama tada mono kama rengena we li'i manongo na lungu limam. Ina ko Ama yaki ma manaka tamnino. Ga'i kama pande ge ne li'i manawaram, mono kama rai kedekera ge bampakakwe ne tulu tole kama. Lima kata baya ma Ama, uwa upi mandi ngara kuana sala pokalama. Oro ngarana Ana Marimu, oro Yesus Kristu tagulisu tagugu kama, kama panege sabaya ma. Amin. Ole dadinggu, li'ina Morida parengenda ne lodo, tadeke waige wali buku Renungan Wasiat, ne katowana we lunggu ina we: Na ndenga papangeda. Tadeke waige wali na Keluaran kauku aka-5-na, mata 10-na dukini na mata 23-na. Takana patada mono pakananda ne lodo, na mata 22-na. Lunggu ina we li'ina Morida: Nyawe Musa kana wali mono pana panewe arosaga na Mori. O Mori, apa kayada we ne ndengo barata rapemu? Apa tubanya katuka wangga barada? Ole dadinggu pamanawarana Morida Mori Yesus Kristu, wa'ini na iya ata angarana Bima. Patuda wi ida papawilina. Na rapa bana pawili na tuba wa'i. Ida papangedana, ida bana apa uda na lara, mono ida papangedana, ida bana pawa'i ne padou papawili wa'ina. Ngara kuana we, na pawilindi mono na iwi, na dua wi, mono pakalada ata denga wi. Orona ba tuda wane bana pawili, mono oro ba dua ida oro limana, ne padou papawili wa'ina na talu we bayani pawili a duana. Taka wa'ingge iya pamia, na Bima bana podangge na uda papangedana. Na uda we nena papangedana, olena we yoku apa pole waya. Ka utu na we ne papawilina. Apa we nya ida ngara kua papawili aboto, kana talu pengwe bayangga di baku pawilindi. Na onda Bima na ndenga papangeda. Dana pandeki ngge, ne baina ko bayani pawili a duana, gaina ku kana doma, mono kayani pandou andua, mono kayani boto ida wi. Ole dadinggu, bata teki ko we tuba ndenga papangeda, na poda ba kai bangge Musa. Mori mrobe Ala, na patuka ni Musa kana umbela ata Israela, wali na tana Mesira. Taka orona ina na ata Israela apodangge butu atena mono bani awali barana toko Firaun. Diana we ata Israel pakangaruka mono apadenga wa Musa. Musa akambuka wi ole douna ida ata Israela. Dana taluki we bana patu we ne karuduka atena. Musa na pandenga na mokai wa Mori. Dana pandeki ngge Musa, na ndenga papangeda bani Mori, mono na ndenga papangeda bandi Musa ida pakambu atena Mori. Na maro we wali papangeda dana na Musa, na Mori nia apakatona we atena Firaun. Gaina ida ata Mesira, ka eta we parai limana Ala, anduka bisa duka mandi. Wa'i do mokai ngge wadeka, Mori na pawili ngge, na rawi ngge, gaina bu kapanunga wi na rapena ata Israela, panggarani na Mori papara nombada. Ole dadinggu pamanawarana Morida Mori Yesus Kristu. Poda bangge ne bandenga papangeda ata. Notongge, ne bata poda ngge ne bandenga papangeda ata, takaruga ate langtaka. Lapata takaruga ate wi Mori. Patu wekin, bungu ge atem. Mono, muyanda kata tetakawanda, bata pandeke pembena, mono pakambu atana Mori, lende na mila ndengo, papodana. Kawai tetakangge, ida lara pakambu atana Mori, amananda langtakana, barada ito, bara ole umanda, ana alikanda, lapata barana ngarakuana ata pia. Amin. Meda kata sambayang. O Ala Ama ma anena sorga dana. Amalangi langtaka o Ama. Matada mono marenge manggo li'i manawara apa nunga mangga. Ne pampakakwe, palagatole kama Ama. Na talu we pamandenga papangeda. Pamandenga papangeda na we, ne duana ole atama, bara mame. Lengka jaki, mandenga papangeda ngge, ne dua atemu, bara mame. Na talu we, pamandenga papangeda ngge, ngarakuana we, parai limamu. Ngarakuana we, ne pakambu atemu tilu tole kama. O Ama, uwa ubi mandi ngarakuana sala bokalam. Lima kata baya ma Ama, oro ngarana Ana Manemu, Yesu Kristu tagulisu tagugu kam, kama panege subaya. Amin. Ole dadinggu, duka kina li'ina Morida parenganda ne lodo, bula kangge like we, subscribe we, mono paparatungge barana ole dawadeka. Ne bata paratungge, ole kai bana, bata talara ge ne li'ina Morida. Maringina.